ช่วงนี้เป็นช่วงหาเสียงนายก อบต. ส่วนอ้ายของยายวิก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ลงสมัครนายก อบต. เพิ่นก็เลยบอกว่าให้เอ็ดกับข้าวให้แหน่เด้อ ตอนเที่ยงสิมีทีมงานมากินข้าวนำ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นลงหาเสียงตามหมู่บ้านเนาะ และตอนเที่ยงเพิ่นก็เลยสิกินข้าวซุ่มกัน ตาเวทก็เลยจัดกับข้าวให้สองอย่างจ้าทุกคน ก็คือไก่ใต้น้ำแล้วก็คะน้าหมูกรอบ เป็นหยังที่เอ็ดไก่ใต้น้ำกับคะน้าหมูกรอบ เมื่อวานกินเป็นเมนูข้าวเหนียวแล้วเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยสิกินเป็นเมนูข้าวเจ้าแหน่ อีกอย่างหนึ่งอ้ายเพิ่นบอกว่าอยากกินไก่ใต้น้ำ ส่วนเอื้อยไภ้เพิ่นบอกว่าคะน้ามันหลายแฮ งเนาะ เอ็ดคะน้าหมูกรอบกินเป็นหยัง อีตาเวทลาวก็เลยจัดตามคำขอเลยจ้า ทำไก่ใต้น้ำใส่ตีนไก่ด้วย สูตรไก่ใต้น้ำของตาเวทนี่บ่แม่นใต้น้ำเลยจ้าทุกคน แต่ว่าเป็นบนน้ำมากกว่า ลาวบอกว่าเอ็ดสูตรนี้เอ็ดลักษณะนี้มันง่ายจ้าทุกคน บ่ต้องไปเบิ่งไปแยง บ่ต้องไปเติมน้ำเนาะ บ่ต้องย้านว่ามันสิแห้ง บ่ต้องไปคนดูเนาะ แล้วบ่ต้องคิดว่าเมื่อใดมันสิสุก แล้วมันสิไหม้หรือบ่ ก็เพราะว่าเอ็ดลักษณะนี้แหละจ้าทุกคน เอามาใส่กระทะลักษณะนี้เลย เวลามันแห้งเฮาก็เพียงแต่ว่าเอาน้ำเติมลงไป แล้วเฮาก็เอาะ เฮาก็เคี่ยวอยู่จังซั่นแหล ะจ้าทุกคน เอาจนว่ามันสุกจนนิ่มไปเลย เอาจนว่ามันกินได้ว่าซั่นเถาะ แต่ว่าถ้าเป็นไก่เหนียวนี่ก็สิใช้เวลาโดนแหน่ ไก่ใต้น้ำเฮาก็ต้องใช้ไก่เหนียวเนาะ ถ้าบ่มีไก่บ้านเฮาต้องเอาไก่เหนียวมาใช้แทน มันจั่งสิแซ่บคือกัน ส่วนมากเขาก็จะใช้ไก่เหนียวลักษณะนี้แหละ ส่วนไก่อ่อนไก่ซีนั้นเฮาบ่นิยมใช้เนาะ ทำแล้วมันไม่อร่อยจ้าทุกคน เพราะว่ามันนิ่มเกินไป แล้วมันก็สุกเร็วเกินไปโพด มันเอ็ดให้บ่เข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ ก็เลยนิยมใช้ไก่เหนียวมากกว่าไก่อ่อนจ้า เมนูไก่ใต้น้ำผ่านไปแล้วจ้าทุกคน เอาะจนว่ามันแห้งก็ใช้ได้แล้ว ต่อไปก็เป็นเมนูคะน้าหมูกรอบ คะน้าหมูกรอบนี่ก็บ่ค่อยได้เอ็ดปานใดเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงคะน้ามันหลายแฮงจ้าทุกคน ก็เลยจัดคะน้าหมูกรอบซะเลยจ้า คะน้ามีแต่องค์ใหญ่ๆ จ้าทุกคน เอ้ย เห็นยามใดก็สะออนยามนั้น เวลาเฮาสิกินเฮาก็เอามาปอกซะก่อนเนาะจ้าทุกคน เวลาเฮากินดิบนี่กัดดังกวบกวบเลยจ้า เวลาแช่เย็นๆ เฮาก็มากินกับกุ้งดองหรือว่ากุ้งแช่น้ำปลา หรือสิกินกับแจ่วปลาหรือว่ากินกับอีหยังก็ได้จ้าทุกคน กินแต่ดอกก็แซ่บคือกันเด้อจ้า เวลาไปร้านอาหารตามสั่งเนาะ เมนูที่ฮิตที่สุดก็คือคะน้าหมูกรอบ ยายวิก็คือกันจ้า เวลายายวิไปร้านอาหารตามสั่งนี่ ยายวิมักสั่งคะน้าหมูกรอบกับผัดกะเพราหมูกรอบ ตอนที่ยายวิเปิดร้านอาหารตามสั่ง คนก็มักสั่งคะน้าหมูกรอ บขนาดเลย มันก็เลยเป็นเมนูยอดฮิตจ้า มื้อนี้เฮาก็สิผัดคะน้าหมูกรอบนี่หลายแหน่จักหน่อย คนกินนี่ก็จะเป็นทีมงานทั้งเบิดเนาะ เกือบ 10 คน ยายวิก็เลยสิผัดหลายแหน่จักหน่อย ใส่พริกหลายแหน่จักหน่อย ผัดออกเผ็ดๆ แหน่จักหน่อยเนาะ มันจั่งสิแซ่บ พุ้นน่ะ เห็นว่าคะน้าหลายก็จนว่าเต็มกระทะจูนพูนอยู่ วิธีผัดคะน้าหมูกรอบก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ สูตรตาเวทก็คือเอาลงไปเลย ผัดรวบๆๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุงก็คือใส่ชูรส น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหอย แล้วเราก็ผัดคนเลคนเลให้เข้ากัน พอมันสุกเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็ซิมเบิ่งว่ารสชาติแซ่บบ่ ถ้าแม่นว่ามันขาดอีหยังเนาะ เฮาก็เติมลงไปอีก ส่วนอีตาเวทสูตรของลาวก็คือผัดผักให้สุกซะก่อน ปรุงให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเอาหมูกรอบเทลงไป ยายวิก็ถามลาวอยู่เป็นหยังจั่งบ่ผัดพร้อมกัน ลาวบอกว่าเดี๋ยวหมูกรอบมันสิอมน้ำแล้วมันสิบ่กรอบ สูตรจริงๆ ของมันต้องเทหมูกรอบลงทีหลังว่าซั่น อยู่กับตาเวทก็ตั้งโดน ยายวิก็หากะฮู้นี่แหละ ต้องเอ็ดจั่งซี้เนาะ ผัดเสร็จเรียบร้อย ตาเวทลาวบอกว่าขอซิมแหน่เด้อ หิวข้าวพอดี เพิ่นก็ตักราดข้าวซะอย่างใหญ่จ้าทุกคน กับข้าวทั้งสองอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายวิก็สิบรรจุใส่ถุง ก็สิเอาใส่ถุงไปเนาะ มันจั่งสิถือสบายแหน่ ถ้าแม่นเอาใส่หม้อไปก็ย้านมันบ่ฮ้อนเนาะ เดี๋ยวก็ไปยุ่งยากในการเก็บหม้ออีก ก็เลยบรรจุใส่ถุงเลยจ้า ปลายทางก็คือครัวริมโขง เพิ่นสิกินข้าวซุ่มกันอยู่ครัวริมโขงจ้า กับทีมงานเนาะ มีประมาณเกือบ 10 คนนี่แหละ แล้วก็สิมีเอื้อยแล้วก็ญาติพี่น้องออกไปกินนำ ไปส่งกับข้าวเที่ยงพอดีเลย เพิ่นก็ทยอยกลับมาจากหาเสียง อ้าว ทำไมภูรีวันนี้เลิกเร็วจัง วันนี้ภูรีไปเรียนครึ่งวันครับ กับข้าวของเราเสร็จเรียบร้อยจ้า คนถ่ากินก็นั่งถ่ากินอยู่ได้บัดนี้ มาฮอดก็บ่รีรอจ้า ต้องส่องคอไปเบิ่งผักซะก่อน เพราะว่าสะออนแฮงคัก